Wak de, san ba cɔk piny. Cï nga con de. Obe. An so den tɛ̈ rëër yïn tuwe. So den tu cen wak apɛi mal. Jɔ ba nyo ji ka kunu tɛ̈ rëër yïn. Kunun bu ira, kunun. Kami arba gene panan ne yek sa jo utun ra. Yala kalas ke fulan ne ye. Kina se ka kunta ino. Okay, alo. Ai, alo mi wa. Gut gut gitar zaman wäär yïn gut kan hal de kita yök de kita tu konyin thïn. Gut gut zaman wäär yïn gut. Zaman wäär. Kwani kan nan wäär yï wïc sam tu yi. So kën looi kɔ wäär zaman wäär sin kën tääu. Te de ke no ta re ka, e kuen ka ki de ma. Ke dane ku looi apath, ke para ke, ke ni miɛr piɔ̈u. Yo ka ya miɛr piɔ̈u bas. Yo ka, ku ka ya miɛr piɔ̈u. Ala ta ro we. Ke ni yi gra. Ne le be de, e pana ne je jalo. Den ke tin ti jalo kalas. Wajate. Kënë ke jɔ bai, jɔ nyuɔɔth. Kënë ke duɔ̈n ke. Mene kënë ka ko. Lakini cen ke dït te ye ku yök ke da map. Ye a para ye a kën. Ana muzakir zaman wäär cïa yïn Majök cien lar ke cen ke baai baai. Yani we cï ru ye baai zaman kën kwene zaman cï we ja baai tïŋ thïn. Kwene te je we ŋic ke baai. 2010. Gul min 2008, leng lar ke cï sultan ka kang baai wäär. Jubal ma kënë ngwan sultan. Lor wäär cï ka baai pa yam ta wen. Ai, ku na ye wäär 2010, ta kënë jɔ, yïn Majong ai. Yïn ma duna yi, jɔn kaŋ la baai. Panat bandar yi. Jɔn lar ke la baai, ku nje we lui za thïn. Ya ka ja wen cï ja bɛ̈n ka we firka jedid. Ja ka ba, ja ka ton. Lahad 2014 wa, ba ja bɛ̈n ma ku dɔ̈ŋ kai kop. Hal te yök zaman nun thïn wäär kën me ke, kën i di ko. Zaman wäär, kir cɔk we wer. Wan e piath apɛi. Wan deng ke di kilo, me so be ta pi wan ti o u, me so ta pi. Kai ka ku ju. O la wan le wa koi. Le ka kwer. A bën ku bën den le ka kwer. Lakin acuk bɛ̈n ŋic. Tɛ̈k raan ne cu be ca te bu e ti cï re. Koi to. Yani acï nyuɔɔth. Acï nyuɔɔth. Ku kɔc raan acuk la ŋic. Ku cu ca la ŋic. Ku ŋic ti je lo. Ku je pa ca la par. Ku par de ke piath cï bɛ̈n bei. Okay. So, yani, we cï baai luel, we cï ru luel ya. We cï ru luel. Cu luel lo ku de be. Okay. Ka path apɛi, path apɛi. Piath cuk bɛ̈n be rɔm yïn, ku bï ka jwe. Bï ka ne ari ja, bï ka bɛ̈n be thïn. Raan cɔl Chol Mangok. Raan ye gitar wur apɛi zaman wäär e o mi. Zaman wäär kën, ka jwe. Na ka ŋot ke ti man music kënë ja piath piath arëët. Ku Chol Mangok cuk piŋ. Chol Mangok ta di. So, na le gi tïŋ ka tɛ̈k, bïk ŋic na raan cɔl Chol Mangok tɔ̈u, mo di ku dia. Yïn cuk leec. Iya. Yo ban te mi ja, bu ya tong to. Iya, ku ba ja lɔ, ade wang yen thïn er, yen. Er ti ban num. Ana ba ja lɔ. Le ba gut bas ka cï kɛt bas. Kwes. Tayib, ma salama.